Bru Daily News nainai joto no hambai. Kanchanpur Nagorik Suraksha Manch bai Mizo Convention rao Bru displaced rao no Kanchanpur elaka ro tini ya hingmani baoh wo Bru displaced ni leader rao press release khe ou, abo taoh wo chung nailai nai na. Tini yo khe chung sa joto lgo proja, potrika brouh rao no khe tre tre brouh rao no khe press note dei khe nang ha, press statement dei khe tini yo chung sakhouh mchumo tong ou. Aini mung khe Soibung ang hing yagphi ou. Akhe taoh wo ang MBDP wo ni president ni designation tui ye tong ou. Khe tini yo tang sa dei, joto no halgo no phai ye khnari mchumo khe, chung brouh gbangther le sinai, bo nougkha bosi saisa, bosi kurbroi chi, bosi chi, bosi sni, 1997. Abro phuh nching yo chung Mizoram nching yo tongbi mai ya ye, aro kosto kolomko khe ye, chung phai ha brouh. Boro Kanchanpur sub division, taoh khe Panisagar sub division no pho no khe hoih ya ha. Khe mkhong douh khong sni chung ka ou. Khe nougkha bosi kholpheh noi thaoh ya ka ha. Khe Mizoram pherao man khe chung relai ha. Khe agreement rao pho no semai hamai yo waiha le khe ha. Are phi pho agreement khemo choungmo dei khe ong ya. Khe ye lgo proja rao khasumo dei khe sorkari buzu khe souhmai ya ong baoh ye, aboro chung choungmo dei khe pherao laimai ya ong ha. Khe bore mang khe le jonom le sorkari pho bosi bosi refugee dei khe le tong ye tong man khe le, mpho no mchu ya, opoman pho no ong ha. Are hing choung ye semai taklai January nougkha sasi daoh wo chih ha chung agreement khelai ha, Tripura wo tong pho. Tini joto suh ha chini maimarma, thuhmarma, abdei khe maimaimo, ino khe ha khe Tripura sorkar bai khe salai ye, boro chung no agreement no tongmo dei khe cluster. Jeng pho kom thaoh pho nouhthai para khongha la ni nouhthai rzaba. Kom thaoh wo abo ni slái gbang le no kau kroi, abdei khe tongman khe pho no tongpai ou. Khe jokhon ni bodei khe agreement tre tong ou, abo to sapai mai ya. Khepaimo nsing khe bo elakar tongnai rao khe je khunju khuihnai rao nang ha, je brouh rao le sinai ongnai, taoh wo to, taoh ni purthimbi to internet purthimbi ong thanngmo dei khe nuhnai, bo chung tongmo elakar ni, uaingsa Kanchanpur ni, Nagorik Suraksha Manch bai Mizo Convention, bo Jampui Hadouma skam rao dol brao palunglai ye, boro Kanchanpur sub division ni bsing yo le brao no toima le chung khatung ya, sorkari boro ni thing yo toing ya man khe tre gboi zaga wo toi nongthou. Akhe compensation pho joto suh ha, bo Mizoram ni Soronathi mta tei yo khaihbu ye, abdei khe ye, ha nouhsa re ma thanai rao, uaingsa bai skam hing sna, abo sakhan sermo no tongnai rao, abdei rao no pho compensation. Bahala khe je chung maimarma, thuhmarma dei khe maima rao, are hing ye sa. Khe skang phuh wo pho no boro wo Kanchanpur, Dosda elaka ro brao agitation movement khe phi ha. Khe miya khe miya, ya mano miya saha kaha, bo lai thanai birsiba. Boro khe, uchih ha Jampui Hadouma wo brao vehicle rally khelai phi ha, chung no toi mchu ya ongmo, bo elaka ro toi mchu ya ongmo rao saphi ha. Khe bodei khe mang ong tongmo le, chung phruh khe tong man khe pho chung chini refugee camp khongdouh khongsnima ni dol boi ni tini yo, MBDPF, MBDPCC, abo dei khe tre tre dol tong ou, Chaudhary Committee, CDC, Akhe broi rao ni dol, tongpai ou chung joto tre tre. Brao chung pho, bore khe mang khe le nai le, tongmai ni ya na dou, are hing ye joto hal bo no chung sakhouh ye khnari msu phi ou. Khe áda brouhha le siya ong pho tong ou. Chini 1997 no chung nathi kláiphaipai ye, o wo taingphuh wo samo Sakhan Chermoni skang nouhthai kurbroi, nouhthamma, mungha pho khe ya brao no. Are phi pho, haskam wo chung no, ruhkhouh haskam ching ye baihkhouh ye bo suh lgo proja baihkhouhma phaimo ni tate wo, je masuh chini sahka pho klái ya no hing ye krimo ni tate wo, Ingraji kauma cha fearing, tre mungha ong ya. Brao krimo ni tate wo brao baihkhouh thanng ou. Abo baihkhouh thanngmo Mizoram áda hah ou, áda Jampui hah doma tong mi hing khna ou. Khe brao no le Mizoram sorkari, central sorkari nangkhruh ye brao le rang 150000 rang se hajar brao nouh boi maipai ha. Khe boro wo brao ha nouh ye sláilai thanngmo se abo. Mungha phung ya taoh wo pho, chini bru rao tongpai ou, aboro wo haskam ni. Brao no le compensation ri ma tma tmi mungha pho tini lasing yo brao pho no dabil dawa khe tong ou, skang central government taoh wo pola ha, pola noi ktham slái ha, resa ye tuiphaimo se, are pho tini lasing yo gona para khe ya. Khe khauha da poicha kormo le apho brao mai ya. Are khe katong sung ongpai tong ou. Are khe ong bah ye, boro wo chung pho no joto lgo proja no pho no hai khnari msu ou. Brao no pho je mai marma, thuh marma, maimo dei, je maimo dei, mai man baoh panda wo chini bru, Sakhan Chermoni tongnai rao, khe nathi klái ya man khe camp phathar tongnai rao no pho chung pho no support khruh ou, brao ni jat pho dabil dawa ta ang sa di khe thepai tongmo no pho sorkari ri ni ongthou, ang ye chung saingkhruh phi ou. Akhe boro wo chung klau rao uaingsa hing chung hingmo, brao pho chini tate yo ma khaihpai mi, tma tma ong mi, are hing brao sa ou. Khe miya khe phuh wo gbang baluh ya khou, bo Citizenship Amendment Bill pass man baoh panda wo India ha manang pho no hingmai ha, especially bo North Eastern khe protest khelaimo tong phi ou. Aboro wo khe Kanchanpur wo boro tongsaonai rao khelai ou. Aboro wo brao chung no thei ou uaingsa rao. Chung aboro wo chung mungha pho ongsoima pho kroi, chini samung pho no tangsoima mungha pho no kroi. Abore khe ong tongmo se, sudu buktui yo thethai tong. Tma ong, tma souh. Sah ya kau rao wo, theh ya kau rao wo kauphi, mungha proman proti pho no kroi. Chini tate yo buktui tang ou, nouh huh, sao ye ruh huh ya mpho, tma pho. Abore mang sroh khe sa ye, brao khemo le chung pho mkha sa chung ha ong ha. Hing ye chung naimang nai tongmai ya no ong ha. Khe chung pho sa ni hing sing khe gbangma samai ou. Boro nougkha bosi kholpheh noi. Thaoh ya khe ye chung boro wo Kanchanpur elaka ro chung kláiphaimo wo. Chini boro wo uaingsa rao ni tate wo chung no búthaih yagmo, touhthaih yagmo, jah jah khe yagmo tong ha. Khe abo pho chung skang phuh wo press conference khe ye boro uchih ha chung YouTube dei khe pho no chung rikhouh ha. Khe aboro áda brouhha le naimai nai are hingma choung ou. Gbangma se sa ye sapai mai ya tong ou. Khe ong tongmo ye chung le abrao ni baoh panda wo pho no bichar achar khe nailai ye thanngman baoh panda wo ha sing khe chung joto ha sakhouhlai ye brao no pho ma dabil dawa compensation ri nai nang pa ha chung sorkar, central sorkar, state sorkar, abo no nai ye zai khe ong thou are hingma choung ou. Khe taoh sa dei khe ye chung no, chung phruh khe ye chung ma pho khe sa ya. Chini tate yo brao benefit maimo gbangma pho no ong tongnaima wo abo yang lama le brao kaham lama le choung phi ya. Khe chung no Kanchanpur elaka ro toing ya. Khe India ha le je thing zaga tongmaimo ha ongphi tongnaima wo se, ma le brao le brao boro rao wo sasoing tong phi. Ubo le toing yo, ubo le toing ya khe ma ba brao ni samar tom de bo. Khe chung tongmchu ye ro tong atma ni hing chung khe pho ong ya le. Bo sikhol phehnoi chung haskam pherao man khe chung pho dabil dawa tong ou, abo no zai khe sorkar khe yan ba khe thanngmai ya ong tong ou. Khe boro wo central sorkar, state sorkar, Tripura, Mizoram la sing ye, boro pho no tong thou hing ya mon ta khe se. Khe boro elaka ro tongnai rao, boro ni kungklau bai boro ni skang mang noi ma kham tongnaima rao. Uro khe ta toing, boro elaka ta tong thou, ujang le kau kroi hing sasoing tong na. Bo le kuno bo le onyai ong wa no are hingma choung. Aro ong ba ye bodei khe ongma wa sing khe, joto suh ha bo rao pho, bo sikhol phehnoi ka ha. Satma, kuatma, joto suh ha mai marma, thuh marma de, khatung yama de. Brao saphi naima sing khe, bo sikhol phehnoi ka phi tha. Sa pho no sakhouh phi thou, tma le sakhouh phi mai ya. Ta bo agreement khelai pai ha sing khe, sakhouh phi ha, abo nang ou, ubo nang ou, boro toing ya, uboro khe ou. Kheba bo ba chung no naisuh khaoh ye, stur nangkhaoh, dei nangkhaoh tongmo ong ba ye. Ang ba chung pho no, bo le mpho no mchi rung si ya no ong ha. Aro mi, taoh wo chung halgo proja no bai, state sorkari, central sorkar joto no chung sa ye, saimchumo le. Chini khe le naisuh khaoh ye bodei khe ong tongmo ong ba ye, chini life le thik ong tong ha. Ong tong ba ye, chung no je dol boi ni houhgra rao, camp boi ni houhgra rao, chung no security ri nang thou. Khe chung to camp se hing yo kau khu ha chung pho rtuh rtai chá nai nang ou, hing thanng nai nang ou, bo zai ong ya ksung ha wo pho, boro wo pho, ha uaingsa zaga pho ma thanng nai, haskam pho no ma ka ya hing samai ya, blong walong pho no ma thanng nai, bazar nogor pho no ma thanng nai, boro brao chung ya phong ya khe ye tini, nuhthao ya, cháthao ya, chini bo proja ni sahka wo je jon sahka klái pho, bo dol songnoi rao ni sahka daito ong nai. Are hingma choung ou. Are ong ba ye, abdei rao naithao ya, nuhthao ya khe ye ong souhphai yamo dei khe ye ong man ba wo, central sorkari, state sorkari bo no nai ye, chini sahka wo security ri ni ong thou, are hing ma choung ou. Akhe abo khui ye boro joto suh ha tongthai cháthai zai khe khe ya nma ni khe ye, habalai ye tongmo, task force dei khe bahchamo, tini sub divisional level, district level, abdei khe state level wo, chini houhgra rao, dol boi ni houhgra rao, brao no pho no kláisoing ri ye, kaham ma khe ye, sorkar bai milelai ri ye, chung pho boro no, ano, tma khe mai sni hing ye no khaphang búthaih ye tong ha manoi ba, boro wo chung no pho no, joto ha sorkar la sing ye, bo dol songnoi, chini sahka wo naisuhmo rao pho, mthaoh ye zai khe khe ong thou. Buskang lama wo pho no kaham ma khe thanngmai man ba panda na wo. Chung le chini bru to, akol kchang, bedei khe ye haya chaya ongmai ya, peace loving people hing ye chung sa ye tongmo wo. Bodei khe buskang ong ha sing khe chung ong sa ya pho no youh ya ong ba tini pho no ma sam se, are ong ba ye tini yo pho no chung ma chounglai yo bo joto suh kautma to. Tripura government, Honorable Chief Minister no chung Kanchanpur Sub Divisional Magistrate through khe ye lekha para khuisoing lai ni hing ye chung chounglai ye tong ou. Boro joto algo proja pho chung no phaing ri khruh ye, haba lakhruh man ba panda wo joto no pal ma saing phi ou. Khaksa ha. Tini ni khobor le bo suh no ha. Bru Daily News nrao nai tonglai di, subscribe khe di, share khe di, like khe di.